Chavâta, nama awnanoh he, a châ mai phu lei ti lei ta, Pitu châ rai ama hre nama tah va a châ bi khe cha, Pitu châ rai ama hre a châ khe cha, Pitu hnoh se pi lei ra va number 1. Za chanei lei la o za, no a za padei lai lei ta, patu e cha ta za kha nama hrai, nama pathi kha nge the. No za a hlum pi, a li va hlum pi a au tha ba, um pahnei. Pachâ te ve. Cha chô lei cha a hma via ta hi va, rai hre la au no. Ki ma cha a dei va a ri o cha te kho na, a dei va vo ri o cha te kho na. No hma ta a ki khu vi. Pha hre zo a ki khu vi. Cha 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 a au cha kho va no za cha ro va, lo um po cha nama patu. Za kha nama hrai, mia pahnei vi ta kho vo, um pahnei nge the hi. Um pahnei nge the. Pachâ mo vo. Hi lei ta a to cha kho va, Malaysia, Australia, US a au cha kho va. Salai Ceu Mang he mia pahnei vi, pahnei vi ta, pa te ta, hi la rai kha no, kha nama khei thi ta nama au. Hi la he nama rai kha no, MDF no nama khei thi ta au i cha ta, cha nama khei thi nama au kho to ta Pitu hnoh se nama pi kho to ta. Sa pau sa cha pi no he. He ta cha dei cha ka chi ta, nama cha na cha pahnei vi. Ki ma ta nama cha na a ri, cha cha kha no, cha dei cha kai no kha ta, a bi na zai vi. Nama cha na cha pahnei khu he, fa kha na lei ta. Cha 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 Pitu châ, pha ta ta rai hre mo vo. Atanoh lei ta ve rei kha au kho lei va ta ma Pitu no hnoh se pi ra nama pachâ sang la, pha ta au mo vo. A pha nai na lei ta, lei lai pi khi vo ri hla ta, ka vo ri hla ta. Za chanei lei, za chanei lei za. Kha, ama president po ei a, a zi na va kau ta a pa zo, a pa zo ta. MDF no ta ama zi na va ta, a pa zo va ta. Hi lei he, Roding Thang a. Hi lei he, a na vo to va cha. Na za lu, a na ta chu. Roding Thang a za vo, a vo nge thli khe cha. Vo pahnei se. Cha po cha cha ta, cha po cha hra. Kha mai ma na nei na va au. Kha mai ma na nei va na va au. He life chô lei ta BR ri chô lei, a nei zi na ra ve. Nama ei tu na MDF a sponsor to na, nama nei a zi ra cha. Nama ei tu nama nei a zi ra cha. A dei lei va a support no. Sa ta la lei ta bai no. Ni na thlu ma cha thai lei no. Nama ei nama kau hma ta ri thai lei no. Nama ei hma ta cover thi lei no. Nama ei zao ta, nama ei zao kham, kham na pahnei. Na vo se pa e chi, a pachâ te ve. Nama ei tu kha nama nei a zi ra cha ko MDF sponsor to no. Ki ma cha mo nei la hi ho, hi MDF sponsor mo la. Ing tam he zao khua va na, kham he ma khua va na. Chao form he khu chao chao se, kha ta nama pan hi nga, MDF support si ta. President ei, ama zi va cha, ama tei va cha, cha cha dei va ma. Cha cha a dei va cha va ma. A dei dei lei to to vo ri vei o. Za kha nei lei ta bi ama ri va. A vo ri vei o. Cha va cha cha nama ei ma nama nei a zi ra cha. Nama ei zao to ta, pachâ te ve. Hi lei ta BH khai chai a te zao. A pa lei au mo lei, a pa lei au mo ti la, cha pa za ba i o na. Cha pa za thu ba i o. Ki cha. Cha va cha nama aw da ra rai. Nama support no no hi MDF hi a hma hma lei mei te ve. A u te aw va ta a support ta kho vo. A no te aw va ta support ta kho vo. Bi dei vo ta bi hma va lei ta. A aw tu kham ama ri ra cha so, ama support ra cha so. Ima di cha ka ra cha so. Ama mei phen ta ma ra cha ta rai ama hre va lei ta, a dei va lei ta, phi ki vo. A ru a ngu va. A pa ri a pa ngu va. Si ta ma a hre va no. Phu po lei ta ma aw la cha. A dei a phe va kha zai a pahnei va, a dei a phe va lei ta. Ama phu po ma aw lai lei khe cha. Cha cha kha zai ta bom ha mia pi o. Cha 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 ma, kha zai ta ma ra mia patla vo. Atanoh lei ta a du a ro na. Cha he lei ta ma khei ka la tlau hi. A ro hi. A mei phone ma va ro lai khai ba hi. A ro lai hi. A du a ro hi. Hu kha au hi. Ama khei chi bu. Nama ei ta MTC, MDF no ta a do ro na nama khei li va ta, ta nei te te ma chare va cha hi. Hi ta ma o va cha hi. Khe tem chau phom he nama khe ra, khe tem ma ve ram he nama khe. Phu po pha tho o hi le pha ne a pa ko ti pha ka pa ko thi a ve. A ta nei phu po pha ne ma o ta a pa hlau thi li va cha hi. Pachâ te ve. Se le ta, hi le ta, cham po zau cha. Na vo khom e. Hi le ta bi a ri va chau le ta na khom e va. Na khom e va no. A vo ri no le ta na khom e, na khom e va no. Bi Salai Ceu Mang bi a ri va a dei lia cha ke cha. Cha nong phu te ve. Hi le na ri va ma vi te ve. Ui kha che. Chaw pho cha va ta pathi va cha hre information nga va a ma li va cha hre. A cha hre ata nei le ta a ri mai ko he information a ma li va aw vi. A dei li va aw vi. President, vice president a en MDF no nam patu na vo an ta. Nama zu va vo kaw le ta. A vaw ri chu le ta. A dei li va aw ma. Cha MTC MDF a du cha kai cha ta. Le cha na za lu e, a vaw ri hi ne, a dei tla vi e, a maw la, chu kha bang e, na mei cha ta khom e le, a li re he, dai ti a pi re he, a dai ti zo a pa, na mei zo bi a li re a pa, hi a vaw ri vi hi, life a pathi na vo an ta, a vo tong va ta, ri va ta, nama khom e hong va ta, cha va sa ta a ra rai, MDF sponsor pi no. A dei vei le ta sponsor pi hi, a dei vei le ta aw hi, a dei vei le ri hi. Nama nga khe na sing kho. A ha cha revolution ma tung va ta. Ve rai ke ma du na va ta. Ki nama hi, cha du khai chu vi na. Cha pachi khai chu vi na. Hei dei va a phe va a khai tu va ta. A ra ko a pacha tu va ta. Hei dei le phi hi a ta khai. Te va a khai tu va ta la. Ata nei te te life le ta. Dai ti pi in ta. A ring la va cha. Hi tlu na bi ama ri va le ta, a zai thai kho li no, MDF a ngu va no. Hi tlu na he nam palo mi ma thu khai. Chaw pho palo nam phu va. Ata nei le za he le ta ma rai ke a mia pa fa no. A to khi ne le ta. A vaw pahni no. Cha ama mai phe a thi va. Cha ma nam pahni a thi khi. Cha cha ma phai se ne ta na ma ma. Na u na no, na u ta na no, na pu ama thi don ta na. Cha pahni su va ti maw la ka tlu cha na palo pho. A pho cha ve, pho cha ve. Kha zai khei zo cha ve. Pacha te ve. Chaw pho pakha, chaw pho pakha i ma hu na va le ta. A bia ma nge thli li va cha ke cha. Na la pa pho ve chi yo. Hi bi ama re hi ama ra tla na va cha he la. Ki ma a thing hi. Phai ma tu va ra rai hi. Aw lai chai cha ta, am pa zama sa va mi sa ma ta, mi a pan hei ne chati kho na. A ra rai te ve. A bi chu lai vong ye ba. Za cha nei, ama ra chu le ta, Lelaipi le ta. Te la phung mai ko nama le ve khai ko MDF no. Cha le cha den le ve khai ta ata nei Lelaipi le hi cha support no pa khazi ma phai Lelaipi le. MDF vaw ri ti, MDF sponsor pi no zo, ma le aw no US aw le. Zung le ta khu vaw pala no, a ku a chabai no, vaw pacha te ve. Life le a vaw tu no, pacha te ve. Lelaipi le ki daw khazi ma cha support i. Ata nei le ta. Lelaipi sakha le i le pa ta. A ko tu pa e chi, chaw pho Lelaipi ki chaw, thi pa e chi, pa tu pa e chi. Ti chi ten ten, ni a chi ten nam ni. Nama ku zo a pa ma, Lelaipi le ta. MDF rai na no. Pacha te ve. Telephone nam le ve khai hi, mi awnhlai hawh la nam paru ve na. Mi awnhlai la nam paru ve. Lelaipi hi. Ra se le ta aw no, no pu an hin no la ma cha. U te no to an hin no la ma cha. Ano apo na ma tla ma te le ta. Phone a chaw na re va cha ta. A mai te ta, ama rau chi ma phone ma cha li va cha ve. Ano apo se te i tu na re va ta ta. Am photo na ra se to form cha le va cha. Cha le cha ta nama nam patu ve hi. Na mai ne. MDF thati a pi khai chi ye. Nama ta. Salai Ceu Mang thati a pi cha na, ama pi pi le, nama che va lai. Salai Ceu Mang ta ma cha ma chaw le ma, nama che va lai. Lelaipi ki chaw a chaw vi na, a chaw vi na, MDF rai ke chu li chaw i. MDF rai ke chu li chaw i. I chaw no cha che vi na. Na mai rai ke chu li le chaw i. A cha te a ri sa la ka za. Ra li le te ting ta pi i cha ta. A pa pho no. Malaria ta a pa pho no. Zawka a ni no ama hluh chi ba le kha. Bing ta ma si ta ma ama hluh chi ba le kha. Bing ta ma ama hluh chi ba le kha. Kha tlu cha ta a palei. Ramo thi le ta. Cheni to pa. Ting ta ke pa. Nei so le ta nei pa ngo cheni nama ke pa. Ama ke pa ve. Ama khei li ma nam si chai ve hi. Atahmâ cha ka te ma cha a vaw ri kho na, nei la na ka nam thi ma. Le tui te na cha re ma du ba am cha kho, atahmâ vaw phi lai ba hi, MDF no. Rai ke no, nam chaw pho nam patu na, ting ta nam pa ke sa no, atahmâ le tui te cha re ma du ba kho. Ki cha na, ki a ha cha, a pha ke, ki a ping e sa na vaw ri ti ha. Za cha nei ta, ama u no, a thim po zo kha. Nama cha a chawng phi che nam cha ro. Chia ma zi a phe li va ta nam ya phe phai nam to. Pakhe leng le bi a thi nei la cha. Pakhe leng le bi thi nei. Pa nei le ta bia a vaw thi ve a na ta. A dei dei li a dei vaw ri vei hi aw. Kei ma ei pa nge sa na fa ka vaw ri aw. Cha rei lei la thi aw. A rim ha le thi vei kho. A rim ha khi la pa tlo thi vei chi kho. A chawng phi cha phi thi vei a cha ta nei chu kha ba nge ta. Nama ri kho. Ko phi khi la, khi ko pha khi la, a pung che ki ma to ke cha hmu ama ho thi le kha. Ama nei la ne ri tha nama ri si MDF no rai ke chho liata la na. Ama pa nge sa no châ le tu ta na châ rei ma tu ba ama châ pa tu so na mia ti i ne ama tah ne tah a vaw ri ta kho. Atanoh le tu nama she la mo ba hi. Salai Ceu Mang bia a ri ba ama hma lei ma. Nama tha cha pa chi khei te ra mi na, a ri zo ri khei mi na, nama i ko he ri ra ta dai ti a pi ra a so tu. Hi le he rai she ta sing la pa khazia ma hau. Hi le bia a vaw ri liata sing la pa khazia ma, a ho ma la kha na pi. A mai phen te Mara châ rai she liata. Nama i ko ri ra te ra khei te ra na. Dai ti zo pi khei ma na. A di cha, nama ao na va shi la na. He de nama tu khri to ta. A palôh pua fa ta bia rei sang la va cha. Ta pung hla ta nama paru vei, mi ao lai la nama paru vei. Atanoh kha va telephone nama lo ve khai. Ama pho ta a pa nu chong nei ho zo, cho pho zo. Tho se pi lai i chi. Telephone lo ve lai i chi. MDF no nama pan hei vei ta kho vaw. A pa le ao la cha cha kho tho pa ti aw na. Hi le kho me le va se. Ta ti, ne hi ke cha, na nga ke zu la. Mau la nei vaw tlô le hi. A cha ke aw, a cha tu aw, cha ta na kaw cha vei. A mai phe Mara cha ta vaw tlô, tlô aw khei chi ba. Run na na cha pi aw cha ta khei na cha vei. Ki po ta cha du cha, cha ta khei na cha vei. Na mai zo ki mai a to ta bia ma rei khei aw. Phe nama tu va la phe va. Phe nama tu va la phe va. Cha cha nama pachâ ba ma. Telephone mai ko cha le ve khai, cha nama pa tai ve khai. Nama ta ka phe khe ta a pa ma khle kha. Nama ta ka phe khe ta a pa ma. MDF no. Ama khi le nama ao pa ama telephone nama la pa ve, nama za nai zy ma. Na paw ama châ cha lei va, na nô ama châ cha lei va. Na uta ama châ cha lei va, khe khe, na ta ka ama pa. Mara râh le rai ka ao khu lei ta. Ve rei chi ve su ao khu lei ta. Ama khi Mara. A di cha ka hi. Ama khe palôh hi. Na mai ho ta. MDF a cha support mai ko hi. Ama pa tu ama ta ke cha, a hluh chi le, ama pa tu thia le hi. Ru na nama pi chi chi le rei hi. Phe vei. Phe vei, phe vei. Lo lo phe vei. Lo wa phe vei. Pachâ muh vaw. Kha sai ta nge mia chi ta Mara râh liata. Ve re ko ama tai tha. Ama tai tha. Ama pa ni tha. Pathli te vei, pi tu no pathli te vei. Atanoh liata sa he ri kho. MDF AA nama ao va ta la na. Lailenpi, ze khu hli, ze khu so thu hli. Ei di râh le ma ao hi. Pachâ teh vei. Na mai va ta la ma ao hi. Khazia ma cha support ei. Lailenpi liata nama ku hi nama phei hi a pa ma kha le kha. A cha li na chau ta pu te vei. Pi tu no ne Lailenpi liata MDF mia khei. Ei vei a nama ta ke ta pu te vei chakhei ta vei ko. Ama chakhei lei ma ao kho va. Cha va cha ta la Mara râh pa tu pa khi no. MDF cha te kho. Pa tu pa khi chakhei lei ma hu ta ao va. Khei lei ma hu ta a pa tu pa khi va. Lailenpi khi cha ta ama chakhei lei va. A pa tu pa khi no, MDF no. Lailenpi ta chakhei vei. Ama chakhei lei ma pu te vei. Pu te vei. Nama nai ma zy ma. Apha tah ta pachâ muh vaw MDF no. Atanoh liata, atanoh liata, MDF no, Salai Ceu Mang thâtih a vaw chu na va ao ma tah ta, telephone he nama che va la. Apha tah pachâ teh vei. Apha tah pachâ teh vei. Lailenpi ki chu ta chakhei tla vei MDF no. Chakhei tla vei, ama chakhei lei ma ao kho va. Nama hei ta, zao hnei liata ao no ne, MDF ama cha support ne, ama tah ne, chu kha ma, a hao tah ma cha support vei. Ama chakhei lei va ta la, ei di râh ma ao hi. Ama chakhei tla lei va ta la, ei di râh liata ma ao hi. Ama râh hi. Nama ei ta cha, va hei hi ei cha ta, va hei hi ei cha ta, zao hnei liata, ei di la râh mai ko ta ne, a râh mai ko ta ne. MDF ama cha support sa ne, mia te ei e. Cha ta chu le ei. Ama cha support lei ma Mara ko. Cha lei cha ta, vice president ei cha, va zy vei ei cha ta, va zy vei ei cha ta, vei ta, mia ko nu he la. Mia ko tao he la, mia ko nu he la. Cha hawh nai zy pahno ba lei MDF hru ba tu cha, hru ba tu cha am lei. Ei chi nama patu vei liata, mia ko tao he la, mia ko nu he la. Salai Ceu Mang ne, a lei cheu pahno liata, lei ri ta ri ta. Vice President ei, ama zy vei liata, lei ri ta ri ta. A lei cheu a patha khai ne, nama va ta vei hi. Cha lei cha ta, mia ko nu he la, a khao la mia ko nu he la. Zy ta vei. Nama ra thli pahno vei mia ta, mia ko nu he la, a khao he la. Nama khei ne cha na a khao la patu va pi ta la cha. Mia ko nu he la. Salai Ceu Mang liata lei ri ta ri ta. A lei cheu a patha khai te ne. Ki mei cheu lei cha, ki mei cheu lei cha. Nama nai zy ma. Ama ei, khati ma cha te nama patu vei. Ei cha nama zy va. Cha lei cha a khao chô nu, a cha nu ei yo. Ama zao khata na, a lei ta vei cha te ko. A lei ta vei. Zy la ni de cha lei ta vei. Zy la ni de cha lei ta vei. MDF ko he. A ri he ri khe ku na. A pa lei la chi chi ba. Cha lei cha ei zy va pa ei chi mia ko nu pa he la. Cha nai zy pahno lei cha. Ei di kala to nama ri. Ei di kala no cha. Cha no te la ma ma ei. Cha lei cha ta na, ei cha nama patu vei, nama zy pa vei. Cha lei cha a ka cha, a cha nu hi yo. Khata ma cha nu ei, khata mia nu he la nama khei ei. Cha nu chu hro a vei, a lei ta vei. Ama za pha te ei chô. A lei ta vei, a cha te ko, a lei ta vei, zy ta vei. A vaw cha lei ta vei. Nama cha lei nga, ma cha lei nga lei ama. Zao hnei la lei ta ao no, a ao no kei. Nama ama cha khei lei va ta ma ra va cha kei. Cha lei cha, zao hnei la no zao ta. Zao hnei la no, ei di la a ra no mai ko zao ta. MDF ama cha support sa ne. Ama cha support kei ki cheu lei ama ao. A ra vei, cha ra vaw vei. Nama hru ba tu cha. Ama cha support sa ne, cha te ei ta ama cha ra phai kei yo. Cha hawh cha. Oh, nama ei zao hei hi vaw ta, nama ei zao. Ra thli hi cha. Nama ei zao nama degree cha. Ing ta chô nama degree ma ta tleu vei. Kha lei ma ma na vei nama ei degree cha. Kha va lei ma ma ao vei. Tawng tu hla ta ma ta, nama tawng tu vei nama degree. Cha lei cha, ei cha nama zy va pa vei, nama tai pa vei. Cha lei cha ta, mia ko nu he la, nama ta. Telephone lo cha nama lei vei khai hi. Nama patu pa vei khai hi. Nama ei lei, nama ei ko ri to na, ama ei lei vei la ha thai o. Bi chi ri tla mo ano to e. Bi chi ri tla mo ano to. Cha lei cha ta, hi lei vaw ri an ta vaw ri kha to ma ta. Kha vaw to ma. Na pan hei lei cha chu kha ba nge. Na ta va, nama ao vei hi a chu. A dei ma dei lei mai te vei. Za cha nei lei ta, Vice President ei nama patu vei, a ta nei lei ta, a dei ma. Vaw ri te vei. Lai lei dam pala khai ko. Cha lei cha ma ta, patu ba thei am pi e, am pi khu sa ne, nama ta vei hi ko. Lo lo se, ama thing chau ne na chai nama ta hia ko. Ei, cha khe ta nama thing na mai ma to, a pu le ta na mai ma control ti na mai ma, a mai khai chi yo, ama thing chau ne, nama ta hia. Ki mei an ta ki mei le ta, cha Mara ri ta zau ri se he la phe se ne, le ri ta ri va za phe vie, Salai Ceu Mang bia ri va, a li cha mia pan hei khai ne, nei ze na chi chi e, nama ta vei hi, nei ze na a chi chi e, nama ta vei hi, nei ze a chi chi ka nama patu va, ka ei cha nama zu va. Cha nei ze a chi vie ma, ki ri va hla ta, nama patu ka nei ze a chi vie ma, pa cha te ve. Cha tong ta hi a zo le ta le ri ta ri yo. Video ta tuan ta le ri ta ri yo. Mara ri ta live ta vo ri va cha. Nama nei ze vo ma, MDF no. Kha vi. Khazia a pan hei li no ki cha na, pan hei li ta, khazia a pan hei li no ma ta hio ta rai hre vie. Khazia ta nama pan hei hi. Zung le ta cha thu na khe ta nama vo cha lau si hi. A cha na ta le cha, khazia bi le ta mia pachasa te. Khazia bi an ta hle ta le cha, bi cha nama pachasa hi. Zung le nama vo tu hla ta, hi ho ta rai nama hre va cha khe cha. He an ta ru an ta, pi tu non ho se nama pi sa va cha khe cha. Hei bi nama ri sing la va cha khe cha. Khazia le tle nama cha la ta, nama chu cha pi le ta du ta ta ve. A bo khai la. Cha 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 nama cha ta phe ve, cha cha phe ve. Sponsor pi no u lu, cha thi khai yo, sponsor pi no, MDF no sponsor pi mai ko, US cha se, Malaysia cha se. A bi ri ve a hma ma ta nama rai ko no a chau te ve. Nama rai ko no nama chau khu to ta, nama khai ke cha, a va la. Lailenpi le a chau tu te ve, a chau tu te ve. MDF mia sponsor no a chau tu te ve, he tu te ve. Ki tha ti a thi na va che na mai rei ke chule na chai pa thau ne ste ko. A ta ha ta mia pa he phai zo he. Mia pa ha, mia pa he phai po zo he. Na mai cha, a chia ma zi phe vie nama ta hi. A chia ma zi a phe li va ta na mia pa phai nama ta hi. A ri ma ta khi a khi phe vi kho na. A khi la phi, phi khi vi cha kho. Phi khi thai re cha hre vi a pa lai chi va ta. A cha cha. A ta nei le ta, ko phi khi thi cha mo la, a pau chau le ta hmu a hmu thi le hi. Cha re a du ki cha a zai ne cha ta ki pa kha a zai ne va che ta ka, a pa zo pa thi, a zai, a pa chan da zo am ha liao thi. Ki pa nge sa na va cha cha. Cha ma zi phe ne, a phe li ne va la cha ve. Cha re a du le cha o ta a zai. Ki a zai nda, a hmu nda. Cha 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 hmu chi thi. Cha va cha ta, phei dei te, le ta nama au va cha khe cha. Pi tun he nama pa nga va cha khe cha. Mara cha ta rai nama hre na va kha, ahoma cha le sa li a au ve. A cha tli na chau ta. Hi bi a ve o ri va hi. Nama thi va kha cha khe cha pi tu no, cha se. MDF rai ke chau le ta au lai a tu no, cha se. Telephone nama pa tu va zo kha. Zapi, zapi kha. Bi la khai zo cha se, na nge thli ke cha. Bi la khai nama zo kha. Kha va ta ama telephone na le vi. Kha va ta ma che, ama telephone cha che ki cha tu vi cha nama le va. A cha tlin chau pi te ve. Hi le hi, hi ra le hi, democracy nama khai ke cha. Na telephone a cha che va thi ma, a chu lai cha nge va thi ma ta no na he tun tu tai. Cha cha chau forest pen pi va cha. Na ama khai ta a na ta pa tu cha, na khai thi ta telephone ama chu le ta telephone ahoma che na non hi ve chi. Rai ke zo che non hi ve. Hi le US la pali ta ta khai thi ta che non hi ve. A li chau le ta pali ta lai chai. Democracy ra le cha. Pali ta ta khai thi a tu va thi, a tu thi khai. Pali ta ma ta a tu thi ma mai thi ma ta la bia he then tu chau. Cha cha ta democracy a phi na da. Chau respect pi na da. Pa cha te ve. Cha ho cha la mai cham tu bi. Cha va cha ta. Phone na pa tu va ka zapi a cha tlin chau. Nama ha ro cha ve. Khai ke cha me. Chau pa me pi sa lai ma. A me he sa lai ma. A no a po. Khi lia ma va ta. No. Ra she a photo no ta phone cha li ve ta. Ama za chau ta lo telephone la cha. Nama za na telephone pi ter, pi tu na ve pi tu na khai ma. Cha patu vei na khei hro ma. Salai Ceu Mang tha pi di na mi pi e. Ama na li chô liata ri khai e. Lei ri ta ri ta. Mara ri ta ri ma la phu sene. A phu vei bi sene. Lei ri ta te na ri khai e. Chô pathi palôh hi cha. Chô pathi palôh cha. Kho ho ta, na mei ta ra hi mia phi khi va cha bi na mo la. A phei zo ma mu o. A phei zo ma mu o. Cha cha cha. Ze khei le ta ze tho ring a. A phei zo ma mu o. An hi a nga zo kan lung zo kan hi o. Tla li na ba an hi o. A ta nei le ta. Hi la le ta MTC. MTC no. MTC no. Nama uniform zo kha thlai khai ba mo vo. MTC no ba ti nama pi na ba uniform cha se. Cha re nama pi na ba zo cha se. MDF rei ke uniform thi lu te ve. Bi na ei le ta ma. Pho nama ri na zo kha MDF uniform shu shu la. Kha zei le nama uniform ka pahlu ba te ve. Na mai ei de la ra pa ei chi. MDF, ei de la ra mai ko MDF am cha support ne, ama te ni, cha ho zo cha phe vi, phe vi, hei ka va, hei ka va. Am cha support li va ta ma ra va cha. Am cha support li va ta ma ra va ka cha ko. Kha ka nam pan hei thai na ra va. Na mai zo ren ha no. Na mai ko ri zo he khai thai mo. Kha ma hi ta nam te slong na. Pa cha te. Lailenpi nau po no zo ta na. Lailenpi nau po no zo ta. Hi vice president ei hi patu ve se le ta the za ahoma cha pi ta vi. Mia pi ne ta hi ko vo. Cha ma cha ta. Ei de la le ta ara no zo. Ei de la le ara no. Nau po no zo hi ta. Ei de la no ara no hi ta. Vice president ei nam patu vi hi, patu bi kha vo zo cha ta tla, hau te, hau cha ta tla vi. A hau ta ma cha ta tla vi. Hi le la le ta, nai tle la le ta, a o vo no khi ta, nge chi ta ta patu bi kha vo zo, a nu no cha tu tla vi le kha. Na mai pa lo thu ta ta nam patu va cha. Cha ta na mia ta ya ta hi kha vo. Rain ha no. Kha si ma cha pa ta ya ba. Na ma phei na ra au le si he. Chhao khei kha. A chhao khei khai ba i na. A chhao khei khai. A ra ra MDF no. Za cha na bi chia hlung pi ri ta ba ta na ri a pa chu ku na. A pa ke le. Bi chia ko pu chi ba. A sia ha chi ba. Pa lo pu fo chi ba. Pi tu non ha pa nga te ve. Pi tu non ha pa nga te ve. Phone zo patu va kha va. Chi li tla liam chau kha au thi. Se te ma tu na ro au vi kho. Phone zo pi te ve. Phone nam patu va khai. Cha le na ma hai hi. Cha le cha Salai Ceu Mang a chhao na va au ma au li ma he. Nam va mai va lai. Lelaipi khih chau me a hau ta ma ta chau tla vi na. A chau tla vi na. A cha pan hai chau ye. Na mei MDF rai ke chu le ti cha chau i, na chei ya chu to ko na. I khazi bi chi ma ri yo. Na mei chu to ta ko ra no zo ta hlu bi na chei. Na mei zo ta na pan hai thia bi, a ta ha online cha za ta na. I ma pan hai kha, i ma pan hai kha, i ma pan hai kha, i ma pan hai kha li vau bi. CDF Mara cha ve rai ke chi kha la ma do. Na mei yo cha du khe pi, ve rai ke la ma do, a na la ma do. Power an hi va ve rai ke la ma do. Mara râh le rai ke khu ve. Freedom ta au ba ra ba. A ho man heu se pi li ra ba. Sa e a ke li, a ke khe li kha ma ta. Ke mo, ke mo. Sa ku a chu mo. Cha thai mo, do tha ko cha mo, a ta lai ra, dum hei lam phe ba. Cha cha dum hei am phe pi cha, na mei cha, patu yi chi, theni pi chi, e la pa phu yi chi, le tui ta, cha re va, e ta a do sa, va thi pa hi. A chom phi cha ra ve chau hi chi, cha re le na thi ta ka, ta ta ve. Li tla li na thi va ta hi chi, na mei ho hei, a hei thai no. Cha ho hai cha. Rai ke a cha khi zo ta ma ta na. Na ko punu tu au chau mo. Sa e ke la, phe na nei va na a chu mo. Cha thai mo. Pastor rai ko hre mo. A mei phe ta ma ra cha ta thlim ya cha va mo. A zu mo. Te rei dai ti lam pho le cha. Nama cha cha le cha ta, nama cha ho cha. Pi tu na. Thao sie nam pi. Lai pho fa tle mai ko para sa khai ba i sa ta. A ra khai ba i ta. Cha chi ta, a ra khai ba i ta. A ra khai i ta. Atahma cha nô pô nô le nama tlô khi hi. Nô pô nô le kham nama tlô ve hi. Bi le khei zo. Telephone na le va la hi. Telephone nama chu kha la hi. Cheki nama to nama ha ma. Ve rei ke ve chi la ta ma ta. Mi au lai la ta nama ru ve hi. Mara râh le. A ta nai na. A vo ri che rio. Hi thi thi a vi chi. Hi thi thi a vi chi. A pa he te ne a thi the ne am ta kho nama mai nama pa ko fa ke. Nama pa li nama pa chu ve o fa ke. Hi thi thi a vi chi. He la nama tlô ve hi o. A ta nei le ta, rei ni le ting ta ke nong zo khi, pan hei di ta kho. Nei pa lei so le ta oi ta, pa fu nam ni ke le hi, malaria pa fu, pneumonia patu i o. Thari pa fu nam ni ve hi o. Sia ma hre pa hi. Bing ta ma ta ma cha lai ba hi hi. Cha cha, nam pan hei ra. Cha wa sta, CDF Mara cha, ve rei ka du o, a ve rei ka du o. Ting ta ke khei ba ma ke o. Training pi o am, ve rei ka a du ke ke, ve rei ka du so. Be rei, be rei, ting ta cha ke a huam te ke cha, rei ke policy ta ting ta ke ta ba. He la le ta, tre vo chi he la. Zo ta tu a pho cha he la. Direct mi thi a cha be thi ta. Training mi thi a cha be thi ra ta training zo cha ke a ho. Ama ke dai ti a phu sa ro. Nama ra rei ra ba. Hi le he, na comment no zo. Nama on ai ta. A ri va cho le ta na ko, na vo comment chi kha, a dem de le. Chela sa na tu te ve. Na mai nama kau ma pan hei vi chi. Curi orang. Tipu orang. MDF no. A hei hi no. A paru pa nga no. Bing ta ma. Si ta ma no. Nama nai ze au le ta. A za thi to no va. Na tlô pa chi ye. Na lu pa chi am to ta. Lelaipi le cha nama ku hi au tla li ta. A ko nge pa i chi. Lelaipi khih cheu. Ke su pa i chi. Za la pa su ro ta. Bi ri pa i chi. Lelaipi chapaw tu pa ve hi chi. Ama ti ama ni, a thim po nama, nama ke su po zo, nama pa tum po zo ka la na. Ti a le kho. Ta ra ya thu kho. Ti lai pi a che kho. A lau chi le ta vo ri o. Chem hei le ta ve rei ke ta ma ke ne le kha. MDF no ta, CDF Mara ta ke su i ta. Lelaipi khih cheu mei ke su i ta. Ke su vi kho. CDF Mara mi thi kaw ta khai vi kho. Ama phi ta nô kha, khai vi kho. Ve rei ke kaw ta la khai kho. Na mai cha nama palôh pa fe khi chi ta. CDF Mara kaw ta na va khai ta. A thi. CDF Mara kaw ta ne. Mi thi ta na thi. Nama palôh pa fe chi ta nge nam va ta. Cha ta ama ta li va cha khe cha na. Khih nô khih paw ta. A zi no ta kha ta ama te va ta ama hei li va cha khe cha na. Ve rei kaw na mei nama kaw ta ne ama phone cha no no va ama thi ta ne khai le hi ta mo la. Ve rei kaw kha ta. Thao siam ama pi chia kaw. Lelaipi le kha. Thao siam pi chia kaw. Cha ma ta, hei si hi la, CDF Mara kaw ta na khai ta lai si hi la, ama ta va ta la. Kha ta, ama ta va cha ka na mei cha ve, va zai chi, cha ta nam va, bie nam va ria chu, nama palôh pa fe chia chu. Nama palôh pa fe chi khai cha ma, Lelaipi paw cha nama ka su. CDF Mara paw cha nama ka su, Lelaipi paw cha nama ka su. Nama palôh pa fe ke. Pa cha te ve. Ki a ku tai ta tlong ta kha ama e cheu ku te la dai ti ma hma ta, nge chi khi na zom ko tu le kha. A pha ta ta ama chei le hi. Sai hi bi ta za ri le hi, ama ri le hi. Cha ta, a nô a paw a cheu khu a cha ta, sai hi bi ta ama ri le hi. Ama ko tle hi. Mau te la ama ko tle hi. La pa ti ri ama dai thla te le ta ama ko tle hi. Ama president paw ta ama ko tle hi. Cha ta mhei cha ta ne, cha ta ama ri nga le va cha ta a cha e. Ama phone cha nang de tu zo hi na. Vei rei kei a do le ta do hlai zie ta hre na li hre. Pha ta mia chei hi. Na mei mei cha do khi ro vi na hei ro ba na. Ama palôh pa pha chi ba te cha. Pa tu pa i chi, ka su pa i chi, za la ma pa su pa na ti chi. Lelaipi râh le ko aw i chi. Ama khih chu le ko aw i chi. Lelaipi paw cha ka su i chi. Nama ka su ko ta za la ama chei ne ta pha hi i chi. Lai fo fu tle mai ko para sa khai chi Lelaipi nô. Lelaipi khih chon mai. A ra khai i. Nai ngai chia la fi khai i, a ra lai khai i. Ama ra khai khu to ta, ata nei le ta. Khih nô khih paw. Ama te le phung cha le ve khai hi chi. Tho se pi ve hi chi. Cha ho nai ze pa hai thai li cha. Cha ho nai ze pa hai thai li cha MDF no. Cha ho nam he cha ba tu cha, nama palôh mi ba tu. Sai la ho ta ma ma, nama aw. Pha rei ma ta, hi la le ta. I ya i tha hi ta nama mu ve. Zu ka la nama mu ve. Cha ho mu ba tu ta, su ba tu cha. Kha palôh ma nam phu. Si ma cha pa mu khai ti. To ho hai. A ri ve khai hi na ha ve sang la ba. Khai cha se, cha se, cha se. A su no cha su sang la, ama su le ma ri sang la ke cha, phei tai khua ve. Na mei cha, a su va, a nge va kha, nam pa nge se ve o. A phei va kha, nam pa mu o. A tla va kha, nam pa phei so. A phi ka kai nei ta, a phi se va kha kai khu ta nam cha ka so. Mei khu, mei nei ta phi ka mei khu nam pa cha ka so. Cha na mei cha nam tu ra. A pa chu no cha pho nam cha, a cha ta va i ki cha. Ki mei cha a mu va kha, pa phu pa phu ta, a mu ve na ra ka khu kha li va ta, a mu va kha, cha ta cha vi kho, hi hi a cha hi, cha ta cha hi, ama chei fe na pa phi se lai ra ma cha. Cha va za, na mei nam di ka ri nam lu le ta, o bau ti nama pathle sa na ka, ing ta cho na va. Di ka ri an hai ve. Ing ta cho na va la, cho na ra hma ta kai ve nam di ka ri ka. Cha le cha, chang sa a hre na ta. A nge va no, ha ma ama nge tu, ka cha se, cha zi cha se.